Me kambura kutja mu ri nawa, munu kwena amuhe arikana mbu mu ri mba. Me tja ndondo kutja mwa kondo ombura nawa, omaandero wombura aihe omundu u urwa nokupungara nokuṱa omazenge nokuurisiwa oviṋa ovingi, nu noho tu notuhoze toho mena rokutja twa pandjarisa ovandu, ku nao me tja ndondo kutja mwa kondo, tu ri pamwe mombura ndji matu kaenda mwi. Hi na mengi, ndino ndi tje vanga okutara ko, omundu auhe tji ma utu ombura u tja vi ombura ndji oyandje ndji, ombura ndji me tjiti mbi na imbi. Mokati kombura mbena okatemwa uriri poo okafula navi mena rokutja vi hi na mba ungura oviṋa mbi me sokuungura, oviṋa vye keya, ozoskole ze keya, ovanatje wozoskole, oviungura mavi vanga ovikwaye kombanda yoye, okutja otji u toora ozondando zoye, oumbu peke. Okutja otjiṋa tji me vanga okukuzemburukisa, kara nozondando, ii, posi ya ozondando tjiva noho, tjiwa kutja vi hapo ozondando, ozondando zokutja me yenene okuungura poo kutwa po mena rokutja vi ovandu avehe mave twa po ozondando. Otjiṋa tjimwe tji me yandja, e tje tja vi ngatu tare komundu ngu ma tja vi me vanga o licence ombura ndji. Ombura ndji otji me kamuna o licence tjiri tjiri ko NaTIS, me i ko NaTIS, me katjanga o licence yandje. Posi ya ko na mbo, ko na kuripura kutja vi mo karanda ruṋe embo, poo ko na kuyenda kozo library u kaungura o research kutja vi hapo andae inḓo zo past question paper za sana pi, opu u kaamba uriri ombura aihe mo kambura o licence, poo mo katjanga o licence, ko ya pondondo ndjo. Okutja ripura kutja vi ove ndino ndi tji u hi na kuungura otjiṋa kutja vi ngatu tje mu Juni u kare nondando kutja vi nai mba munu o licence. Tji mo keya mu Juni, mo karira omundu ngu mo ihamwa momutima nokutja vi, "Ae, mbwae pu pa sana apehe ombura ndji ya kapita." Okutja otjiṋa tji tji ri po tji u nozondando, toora kutja vi, mu Juni me vanga okukara no licence. Ok, tu ri mu January poo February poo mu Marta, nu hapo ami mbi yenena okukatona mondando ndji, ondi tji mba tjiti vi? Me sokukara nembo ro licence. Me sokurikomita kutja vi, ngurova aihe, ozoiri mbari, me haama e lese, andae o chapter indjo ondenga poo zo chapter mbari, eyuva arihe, e ungura ozo notes okutjanga, kutja vi tji me keya nandarire mu Juni mbena, tji me katjanga, handje owami omundu ngu mbe rihonga. Nambano tu kara nokutja vi, me karanda embo mu Mei, e lese, e lese, e lese, tji we keya mbo wa uruma, wa stressa, mena ro stressa rumwe o utu okuzemba oviṋa, okutja o ndreipa. Nu noho tji wa ndreipa, o rihahiza, yaruka, kalese, kaungure, mena rokutja vi ondando yoye i sokuungurwa i yove, kayomundu warwe, oyoye omuini. Okutja kara nozondando nḓu mo yenene oku achieve. Tji u nondando kutja vi kombunda yozombura ine me vanga okukara nokinda yandje omuini. Ok, pe ri nawa. Omundu tje nokinda u hepa, omundu ngu ma hepa o certificate mo childhood, poo mo early childhood. Ok, o certificate mo ke i muna pi, poo mo yenene okurihonga pi, hi na kutjiwa. Okutja mo hepa okuungura o research, okukapaha kutja vi hapo nu ovandu ve rihonga pi, ve kapaha pi o funding tji va mana, okuyenda ko NAMCOL, okuyenda kozo college. Nu noho paha omundu eye ngu ri moviungura mbyo, u kapure kutja vi mbwae nu wa utira pi u ye kuyandera mba, mena rokutja vi tji wa tjiwa kutja vi omundu ngwi wa utira pi me kuyandera mba, handje wa hara otjiperendero kutja vi, ok, mbi ye kuyandera mba, me sokuungura imbi na imbi na imbi. Okutja otjikando atjihe tji we ya pondondo ndji, ok, o certificate me sokukerihonga po, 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 andae ko NAMCOL. Ok, okutja wa tjiwa nao nu o ka apply. Poo o i ko UNAM, ko NAMCOL o kaitwa kutja vi me hepa ovikwaye novikwaye novikwaye. Oviṋa mbi mo sokuungura kutja vi tji we keya pu Juni, u tjiwe kutja vi at least ondondo ndjo ondenga mba ungura, okutja mbi katone kondando yandje ndji. Mo munu nao kutja vi ombura mai yende poo ndjarwe u kakare nokinda yoye. Okutja ozondando, aruhe tji u nondando, teya pokati. Kara nozo steps nḓe ri ozonḓiṱi kutja u ye kuvaza po, u ye u katone pozondando zoye. O kara nondando uriri, aa, ombura ndji me vanga okuisa ko orutu. Posi ya u rya, ko tara kutja mo ri ye, koufena, ko nyanda ozo netball poo tjimbere, aa, ombura ndji, mara tji we keya mokati kombura mbena, ae, pa sana apehe noho mbwae, ozondura ozo poyetu, mara mu January otja mo vanga okuisa ko ozondura morutu. Okutja tara kutja vi oviṋa mbi mo twa po, ozondando nḓu mo yenene okukara na zo, okutona po inḓe. Nu noho aruhe tara kutja vi otjikwaye tji me sokuungura, ozondondo nḓe ri po, u katona ozene mozondando yandje. Okutja tji u ri nao okutja mape ya mutu tji wa ungura ozondondo nḓa, mo yenene okukatona ondando yoye. Okutja mu nao, matu ye kuhakaena rukwao. Ndangi kutja mu kara mba noho, matu hakaene mozondondo zetu zokuta omuinyo kutja u pangwa vi, ovikwaye mbi tu handera kongotwe, nu noho nokuta kovanatje. Pe ri nawa. Kare nawa, ritumbasane, amu nyengwasana, nu aruhe, aruhe tji wa tona poo tji wa tjiti otjiṋa tji wa vanga okuungura, rirandera okachocolate poo kaṋa ku u vanga, kutja, ae, omundu omukaendu poo omundu omurumendu, mba tona, mba tjiti otjiṋa tji mbi vanga okutjita, tjiwa omuini uriri koundu we. Okuhepa, matu hakaene rukwao.